สิรอดนี่ข่อยอยู่บ่นำ ในเอิก เอา อันเอากลัวเจ้าในหัวขาวบ่ หมดแล้ว มันซีดแล้วมันก็ขาว มันอิ่มมันก็แดง มันสิรอดนี่ข่อยอยู่บ่ เป็ด ฮะ เอา เดี๋ยวเราคือว่าบ่พอจ้ะ ในเอิกมันน่ะจนเป็นบาด ไข่นี่ก็จักสิออกคือบ่ได้ ข่อยบ่ทันได้มาส่องไข่เบิ่งนี่นะ มันหลายโพด ไข่เต็มๆเลย นี่นะเน่าแล้วนี่ เบิ่ง มื้อแลงเขาจังสิมาส่องเอา เลือกไข่ตัวมันเสียออก โอ้ย ข่อยหาอะไรก็บ่เห็น ไข่นั่นก็ไข่สนั่นอยู่ ตั้งแต่มันออกมาพร้อมกัน บ่พร้อม อ่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีตอนเที่ยง ขอข่อยหาหมดทั่วเดินแถวเดินแถว ผู้ขาวหรือผู้ด ำ ผู้ด ำ ขอให้มันลากไปนำบ่ กับเป็นแม่ดำอีกตัวหนึ่ง ผู้ดูมันพา มันก็คือว่ามันบินได้อยู่เป็ด คือว่าแล้วมันย่ำอะไรตะครุบอะเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ย มันไปไหนแล้วคะ สองเท่ามาหาตำหาเติมอิหยังกิน เมื่อย ตื่นมาแล้วเห็นเป็ดอันนี้แหละ อ่อนหมดโลด ขึ้นเด้อ นะ เป็ดตัวนี้นะก็ย่านถือกัดอยู่นี่นะ มันเป็นคนยองๆอยู่ หรือมกเลือเจอ นี่เพิ่นกำลังสิพากันหาแนวกิน แนวอยาก แนวตำ แนวเอื้อบ่าวน้ำ เพราะว่ามาตำข้าวปุ้นข้าวปิ้นกิน นางอันนี้พามาฟักอีกแล้ว มาฟักไข่เป็ดอีกแล้ว ไข่ตัวเองนะบ่ได้มี มาฟักไข่เป็ดอีกแล้ว เมื่อยหาเลย เมื่อยหาเป็ดนะ บ่เจอพี่น้องเอ้ย เมื่อยนะ เอ้า ตื่นเบาน้ำบ่บัด กะแล่นอีหยังนาง เล่นคนงวดแม่น โอ้ ข้าวปุ้นน่ะ 2 โล บ่แม่นมันบินไปนำเขาหรือว่าหมาคาบไป หมามันสิบิน เลาะละ แฮงแต่ไปในหนองเขา ไอ้ก๊อกยังบ่ได้ไปเบิ่ง คันบินก็มันสิมีแต่เป็ดแม่ดำนั่นแหละตัวมันบินได้ เป็ดผู้มันสิบินได้ยังปีกมันบ่มี มันเหี้ยนมาเลย เป็ดผู้ดำไงนะ อ่า เขาบอกมันไปหาหมู่ ยัง หมู่คือสิเป็นหมู่กัด เลิศนะ เป็ดบ่เคยไปสิได้แต่ใดมา หมาไล่เฮ้ย มันกัด มันย่านมันคาบไปแล้ว เป็ดผู้นะ หมาน่ะมันคาบ เป็ดผู้นะมันบ่ได้มีปีก มันเหี้ยนหมดแล้ว เพราะว่าหมาน่ะ เป็ดแม่ดำนะยังว่ามันบินได้ มันสิมีหมาตัวใหญ่ได้บ่ เอื้อมันมาน่ะ บางเทื่อมันมาแต่ทางนั้นน่ะ มันมา และเป็ด พวกเป็ดขาวน่ะ มันก็มีปีกเด้นะ มันก็ยังเจ็บอยู่ อยู่ตัวในๆนะ บัดนี้ซุมนี้น่ะมันฟักอยู่นำกันสามแม่นั่น เรียบร้อยเบิด ยังตัวหนึ่ง ก็ได้เอิกมันก็บาดเบิด จักสิรอดบ่รอดแล้ว แต่อันนี้นะ กลัวไปแล้วสองโต เป็ดมันต้องกระต่ายบางเช้านี่คือสิแม่น เอามาในเขต ย่างสองโต ย่างเป็ดข่อยนี่บ่นี่นะ มันไข่ เจ้ามาได้ตัวสองโตเลยเนาะ เนี่ยใช้อีกตัวหนึ่งค่ะ อยู่ในหั่นเลยเนาะ อยู่ในหนองน่ะ มักออกไปอยู่ในหั่นเลยสิขังไว้เบิด นั่งปล่อยกันขึ้นน่ะเด้ นั่งปล่ อย โอ้ย ก็ปล่อยมาแต่ได้เฮ้ย ก็บ่ได้เคยว่าเป็นเฮ้ย บ่ได้จักหมามาแต่ทางใด ย่านหมาตัวดำๆนะ เมื่อวานนี่นะ บักโคล่าก็อยากแล่นใส่ มัน บ่แม่น ก็ข่อยบอกแล้ว มันมีหมาว้อตัวหนึ่ง หมาตัวดำๆนั่น ตัวใหญ่ๆนั่น วันก่อนน่ะมันมาแหละ ลุงคันก็ข่อยหันไล่ตีมัน มันสิมาขบหมาโคล่าอ่ะ มื้อนั้นน่ะ เลือดเต็มหมาโคล่าเลยมื้อนั้นน่ะ แล้วมันแล่นไปต้องพี้หมาน่ะ แล้วมันสิมีกลุ่มอีก หมาอีกกลุ่มหนึ่งน่ะ หมากลุ่มตัวใหญ่น่ะ แล้วมันสิมีหมาตัวดำอีกมาแต่ทางผม มันมักมาก มันยังคือจักกินตามพี่น้อง เชฟโอมันตำมากินค่ะ จักกินยังอยากกิน อยาก อ่ะ มื้อนี้อากาศมันร้อน ไปใส่มาใส่ เรายังกินขายอยู่บ่ หอยนี่ประมาณ มันบ่ทันมียามนี่นะ ข้าวมันใหญ่พุ้น ข้าวมันใหญ่แหละ อันนี้เพิ่นเฮาก็สิปล่อยน้ำใส่ ฟัง จักเม็ด กลางกลาง กลาง หน่วย ตอนแรกสี่ สามไปสี่ ปั้น 10 หน่วย แปด เอา 10 หน่วยพอเนาะ เออพอดี นั่นแหละ บ่เผ็ดเด้ 10 หน่วย โอเค 10 หน่วยเอาเผ็ดอย่างนั้นโอเค บ่เผ็ดแห้ง เผ็ดเปรี้ยวหวาน เออเปรี้ยวหวานไม่ต้องเผ็ด อะไร เฮ็ด เนาะ สิหาสิกิน ไม่ อีหยัง นั่งงงๆนั่นน่ะจักยามใดดอก หวานๆนุ่มๆ สิเฮ็ดสิอยากอีหยังอันพ้อหน้าพ้อตากันหาแต่อันตำมาตำสู่กันกินนะพี่น้อง โอ้ยใส่ทาได้ออกกันนะน้ำตำมีกินก่อนนะ เฮ็ดฮ้อนก็ยังบ่ทันออกอ่ะ อยากไปหาเฮ็ดหาฮ้อนนี่ก็ได้ น้องกูไปนี่ก็จนเมื่อยอยากตาย โอ้ยนำเจ้าบ่ได้เข้าไปเก็บทางในบ่ มีอยู่ทางเดียว ล่อพัดลาเด้อ ล่อพัดลาแชทมาบอก บ่น้ เออ หมากอันนี้เจ้าบ่ได้เข้าไปเก็บอยู่ในบ่ ไม่เอาแต่นี่นี่ว่าตัวจุ่นใหญ่ๆมันเป็นแล้ว โอ้ย กำลังแกงแซ่บหมากใหญ่อีก มันเป็นแล้ว มันเป็นแต่เพิ่งเลยแต่บูมีหมาคือบอก เป็นกับมันบ่ทันนั่นนะ บัดกอไผ่ข่อยเดียว กอไผ่นะมื้อแลงแหละไปปลูกแน่มันออกแหนงมันเลย ออกแหนงเลย เอาคือออกแล้ว เจ้ามันออกแหนงเลยเลย บ้านก็ฝังลงดินยังบ่ได้เป็นอยู่ ไปแช่น้ำเลยมันจะแบบ ไปฝังลงในน้ำ ทางลงในน้ำ เนาะ มื้อนี้วันหยัง วันเสาร์ วันเสาร์บ่ มื้อนี้วันเสาร์ ไข่นะนำข้าวต้มไว้แล้ว บ่ได้แม่นไข่ขาวไข่หยัง ได้ไข่ไก่นะมาแกงนะ ไข่เป็ดเขากินแล้วจากพญาคันบ่กิน มื้อแลงก็จังสิไปส่องไข่ส่องเสื้อมันแล้วก็สิเลือกออกตัวใดมันบ่ นั่น กินขาสองนางสองนางมากะนางอยากตำไปนางตำนำลัง เย็นยังโล่ง มันแม่นนางสิไปหาซื้อแนวตำบ่ นางไปบันติวไปหยัง ตำไป นั่งบ้านเด็กปากซองนั่งลง ต้อง มันไป อ๋อไปส่งเครื่อง อันนี้นะ เครื่องออนไลน์ พอกินก่อนได้ทางนี้ได้หิวข้าว เอ้ยอย่าว่าได้ข้าวเช้า เอาเทียน บ่ พากันมาแต่ใส นึกว่าจะสิกินข้าวเที่ยง มาแต่ใส ไปหาเห็ดมาแล้วก็เมื่อยแล้วก็พากันนอน ก็นะได้เก็บเห็ดปลวกก่อนบ้านก่อนเมือง พี่น้องเอ้ยจนขี้คร้านเก็บ คือเบิ่งในกล้องคือว่าดอกใหญ่อยู่คือบ่เก็บเอาเมิด เออคำคือว่าอยากได้อยากได้ เอามาหมก กันใหญ่อยู่กับกับ มันมีแนวตัดเอาเนาะ มีแทนน่ะ มีตัดเนาะ เอามา มันหยิบ มันละมุ่นคือว่าแล้วเนาะ บ่ได้โมกซ้ำมาแล้ว เพิ่นแกงกิน ตะกี้เก็บในบ้านใหม่น่ะ มันผัดเป็นจุ่มเด้เฮ้ย มันผัดงามมาเด้ มันละเก็บง่าย มันดอกใหญ่นะ ตอนมันจะดอกอ่อน อันนี้มันดอกแบบนี้ไปเลยก็ดี โอ้ย แต่ซ้ำนี่แหละให้พวกน้อง บางหมู่บางดอกมันใหญ่เลย บางหมู่บางบ่อนน่ะ เนี่ยมันใหญ่ซ้ำแบบ เกือบซ้ำในโปรจิกกูแล้ว ความแซ่บ ก็มันนี่เป็นคนละน้อยเนาะ ความแซ่บมันอยู่นี่ ตะกี้นะข้อยเว่ากันกับเอื้อยบัวว่าสิไปป่า สิไปหาหน่อไม้ ก็พูดที่ว่า โอ้ย กิโลร้อยอลี กระลายไปนะ มันดาวไม่จะขุดง่าย แล้วก็มันตัวใหญ่เลยเด้ มันตื้นมาจากมัน ตื้นอยู่ซั่น ไม่ เฮ้ย เฮาอยากให้มันออกปีก เพราะมันจังตื้น แม่นบ่ ไปขุดม่วน เอาซ้ำยังบ่ตื้นมาซ้ำ ตอนนี้ยังบ่อยากตื้นปานใด มันง่ายดีเอ้ย ช่วงมันอันออกปีกแล้วมันนั่นล่ะ มันตื้น มะเขือ เขี่ยเอาเลย ยังบ่ทันเขาเดี๋ยวนี้นะ ขายดี ซื้อเว้ย ที่จะบอกลูก เออ ยำๆ อย่างนี้ใส่เลย เราก็จับจับมาจับจับ โอ้ เฮ้ย เขาคาย โลด ถ้าอยากเฉียวมือนำ เธอ เพื่อเดี๋ยวนี้นะ บางนี้เป็นคือเป็นสิวในแถวอันนี้ แถวนี้ แถวหลัง เป็นตุ่มขึ้นเต็มหลังเลยเด้ เฮาบ่ค่อยแก้ตัว มาปีนี้ว่าเฮาเฒ่าบ่ บ่ เป็นโค้ดเขาก็ยังเป็นคือกัน ผู้เฒ่าละแก ร่างกายเฮา เออ มีเอฟซีบอกว่าเป็นหยังพวกเธอจังว่าชอบมาว่าเฒ่าเฒ่า อายุแค่บักอันนี้ว่าซั่นนี่ เขาบอกว่าเฒ่าสิว่าได้เนาะ คนลาวน่ะ คัน 30 น่ะเฒ่าแล้วพี่น้อง เจ็บหัวเข่าหัวขา ก็คือเบิ่งเด็กน้อย 13 14 ปีนี่เนี่ย เขาเอาผัวเอาเมีย คันว่า 20 ขึ้นไปแล้วเฒ่าแล้วคนลาวนั่น บ่เห็นบ่ ในพวกกันชนเผ่าน่ะแฮงเนาะ 12 ปีน่ะได้ลูกนะ โอ้ยว่ะ อันนั้นก็น้อยโพด เห็นว่าบ้านเฮาอย่างน้อยก็ 15 16 ปีอยู่ได้เนาะ ได้ลูกได้เต้านะ คันว่าเอาผัวแต่น้อยก็เอา เมียแต่น้อยก็ได้ โอ้ย บ่น้ำ มันอยู่เต็มหน้าเลย พวกชนเผ่า พวกลาวเทิง พวกลาวสูงนั่นน่ะ ขี้คร้านอยู่ เบิ่งเขาเห็นเขาเป็นแต่ เยี่ยวน่ะนะ เยี่ยวลงมาแต่เฮือนน่ะ เกินไปเนาะ ขี้คร้านกะขี้คร้านเกิน กินข้าวกะ อ้าว เด็กสิสมซื่อ เมียสิบ่ได้ย่ำป้อนบ่ เขาไปสัมภาษณ์เด้ว่าเป็นหยังคือเมียคือบ่ปะ บักนิว 90 เนี่ยไปสัมภาษณ์ มันตอบว่าเวียกกลางคืนมันเฮ็ดเก่ง กลางเว็นมันบ่เฮ็ด เท่านะ เท่านั้น เท่านั้นแหละ คือปะบ่ได้ สาเหตุที่ผู้หญิงหนีบ่ได้เนาะ เวียกกลางคืน ตายนำโคย เออ เจ้าอีก เจ้าน่ะผู้หนึ่ง เวียกกลางคืนน่ะบ่ได้เลย ไปบ่ เออ ไป เฒ่าแล้ว นั่นดิ ไป เฒ่าแล้ว ไป มันก็ขนาดข่อยยังบ่ได้เฮิงได้น้ำ เจ้ายังว่า เอ้ย เบื่อเด้ เจ้าว่าเด้ แล้วหลายปีแล้วเจ้าเบื่อ เอ๊ะ มันก็แบบอาการทรงนั้นแหละ มันก็มักออกไปอยู่ในนี่ได้ เป็ดนะ มันมีน้ำในท่อระบายนะ แล้วก็พอเว้าออกมาแล้วก็รถเข้ามาไวๆ นะ เห็นบ่ บักอันนั้นมึงว่า โอ้ กูเหยียบตายได้ไกลนี่ว่ะ บัก เรียกไอ้ โพด น้ำมันมาใส่เดี๋ยวเนาะ เขาขี่รถไว เอาน้ำมันมาใส่มันคือเสีย มื้อนี้ถือว่าเครื่องครบเลย ใส่ เจ้า กระถินลงไป ทั้งกระเทาะกระถิน ทั้งหมากอิหยัง ทั้งหมากปี ตัดนี่เฮ้ย บ่ต้องตัด ตัด หยิบได้บ่ หยิบได้บ่ บ่ตัด เป็นนี่ฮะ บัดเทียบคนบ่เซ็น เฮานำ เฮานำมักบ่ใส่น้ำเลย เฮาเอาลงคลุกแล้ว เฮาอยากตำให้มันสิมุ่นๆ เฮาก็ข้าวปุ้นเลย มื้อคืนนี่นั่งมา บ่ได้ออกมาเล่นนะ ไปไหนมื้อคืน นั่งมานี่ นั่งกันจน 3 ทุ่ม แล้วก็มาอันเฟซอยู่ อันนี้ล่ม แล้วก็นั่งว่ามันปิดหยังเฮ้ย นั่นก็บ่ได้ เออ เฮาก็บ่จักนะ ข้อยนั่นเข้าเป็น 10 เทื่อแล้ว โอ้ย ว่าข้อยเป็นแต่ของข้อยเองละบ่ว่ะ เฟซเฮาก็เล่นบ่ได้ มันขึ้นเฮ็ดทั้งสองทางเฟซนั่นเอง ว่ามันเป็นหยัง จักมันเป็น ก็บ่ได้เบิ่ง เล่นซื่อ แม่นบ่ บ่ เล่นเฟซน่ะเล่นได้ แต่ว่าเมสเซนเจอร์นั้นมันแชทบ่ได้ ทั้ง บ่ ทั้งเฟซ สองอย่างนะ มันสองอย่างเลย เข้าบ่ได้เลย เอาว่าเอา มันเป็นหยัง อยู่ดีๆ มันก็มักมาเป็นได้ เดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนระบบระเบียบเนาะพวกกัน เพราะว่ามันสร้างรายได้ได้เด้ เฟซบุ๊ก ก็แม่น คนเล่นหลาย ก็คือยูทูบนั่นแหละ มันก็เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆ เฮ้ย คือมันขาดแคลนน้ำแท้ ว่าจาง ข้อยว่าจาง ซิมซอยกันนะ เอาซิม ซิม สำหรับข้อยว่าจาง ซิม หม้อน้ำ ซิมโลด เอา ยังบ่ได้เฮ็ดได้หาหยัง ก็พากัน ส่วนอาหารแต่ตำนี่แหละพี่น้อง เอามากิน ข้อยนี่แหละสูตรยา มื้อนี้ โอ้ ใส่ข้าวอบกันนะ แปลกเนาะ แต่ว่าอยากกินกัน ไป เอามากินกันจ้ะ จ้ะ น่ะ แม่นบ่ บ่พอน้ำ มันจะสิได้ งัวนะ จ้ะ ใส่หมากนาวอยู่ พอแล้วเนาะ พอแล้ว ส้ม ปี๊ด ซีเรียส เบิ่งอีหยัง ก็เบิ่งเฟซ เปิดเฟซมาก็มีแต่เรื่องดรามงดราม่า โอ๊ย เนาะ น่าเบื่อ ถ้าเราเลือกอะไรก็เฮ็ดแต่องค์พระ แม่ โอ้ ฉันก็เบิ่งอยู่เนาะ เบิ่งอยู่ แต่ ฉันน่ะเลื่อนไปทางใด แต่ว่าก็เห็นแต่ดราม่า ทำอิดนะ เฮาบ่ได้เข้าใจว่าเป็นองค์พระใด ตะกี้คือว่าเพิ่นแข็งแรง แข็งแรงกับเพิ่น อันนั้นเด้ เส้นเลือดในสมองตีบ เป็นมาหลายปีแล้วแม่นบ่ อันเอบัด ประมาณปีหนึ่งมั้ง จังใดก็ขอแสดงความไว้อาลัยด้วยเด้อจ้าพี่น้องชาวไทย อัน แต่ว่าบ่ฮู้ว่า แบบว่าที่สูญเสียอัน สมเด็จย่า สมเด็จพันปี พระพันปี แล้วก็สมเด็จหลานนี่เนาะ แล้วก็หลานต่อ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเผาพร้อมกันบ่ บ่แล้วเฮ้ยเนาะ ไผสิมาเผาพร้อมกัน อันพระพันปีบ่แม่นอัน บ่ได้ท่านอันนั้นบ่ ก็คือว่าตอนน่ะถวายพระเพลิงบ่แม่นบ่ ยังกำลังสร้าง เหรอ เออ เอ้า ฉันเบิ่งอีหยังวะวันนั้น ใส่ หมูลงไป แต่ว่าบัดนี้นั่น เห็นเขาเจ้าอันลงรูปจำลองนะว่า ตัวนี้ก็เป็นของสมเด็จย่า แล้วมันเป็นของหลาน แบบเรียงกันนั่นเด้ น่าจะพร้อมกัน คืออะไรก็บอก ก็นี่มื้อเช้านี่ก็คุณแม่ เธอรู้จักแต่ว่าคุณแม่สวยวันเพ็ญน่ะ แล้วก็เสียแหละ เออ ไปพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วทุกคน น้องพ่อใหญ่สำเนียง เอ้ย เอื้อย ไป พ่อใหญ่สำเนียง ไปออก กิน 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 ข้อยนี่รอพญาคันตั้งแต่เมื่อคืน ข้อยนี่ยังบ่ทันอยาก รู้สึกว่า เป็นหยัง กินโลด เอาได้ใส่ขวดมา โคลา ไปหาเลียหยัง โอ้ย ข้อปีนี้ยังคือว่าโดนสะบอ พญาคันเอามาน่ะ แซ่บอยู่เด้ ต้น มาขอแต่ละมง ในนั่นเด้ ในบ้านพวกเด้ หน้าเจ๊ข้ามแม่ง หน้าเจ๊ข้ามนั่นหม่องนะมันแซ่บ ในใส่หม่องหากบนะ บ่อัน อ๋อ เดินทาง เดินทางน่ะดี เอาน่ะ อ๋อ ในอัน บ่ เจ้าเฮาอันตะกี้เจ้าเฮาโลกาเลยเชื่อเจ้าขี่รถ เออ หน้าละของลาวบ่ กงมาคอน ลาว เออ พอเราซื้อเอาแล้ว 100,000 โอ้ย มีแต่ ไล่ออก ไปออก เร็วๆ คนละ อีก แสงไฟ คนละก็เข้ามาไล่เป็ดไล่หยังกับมึงกับบ่ได้ฮู้เมือเนาะ นี่ฮะแหละ โตหนึ่ง อันคัน เบียดสีคนนั้นจะแม่น เขาค่อยสิจบนะ พี่น้องเอ้ย เอากิน กิน บ่มีหยัง เป็ดกับมันคือสิหยาบ สิไว้ให้ยายนี่เราอบ เราสิเอาไปขายกัน เราเอาไปขายเท่าใดกัน เลือดสำนันของมันใหญ่ไป ขนาดว่า เมื่อยเว้าเรื่องเป็ดมา ข้อยกับเมื่อยม้อยสอยเหม็นพี่น้องเอ้ย เป็ดแม่พันธุ์ข่อย สรุปแล้วล่ะ เสียนั่นสองโตพี่น้อง เห็นสองโตที่ตายนะ เขาเสียฟรีเดี๋ยวได้จังบาท โย มันก็สิคาบไปเลยแต่ว่า คือใดและไม่สิคาบไปทางใดแล้ว มันคาบไปกินนั่นแหละ ซอกซุมนี้มันเอาไปบ่ได้เด้ แบบคล้ายๆแบบมันฆ่าไว้หั้นนะ แต่มันสิมาเอานำหลังจังซี่ ควงเนาะ หมาเนี่ย มันบ่กิน มันก็ฆ่ากองไว้ คู่มื้อทางอัน เด็กของมือ ลาวเอาลงนะ ของมือจอมกิน อันเป็ด อันไข่ อันเอื้อย อันต่อบันไตนะ คู่มื้อ มื้อนี้เราก็เอาลงอีกแล้ว ห้าหกโต จนสิเบิดแล้ว อันเป็ดไข่เรานะ มันต้องจับเจ้านายนำได้ หัวหน้ามัน บัดนี้สิบ่ให้คนอยากใส่ยาเบื่อนะได้เนาะ อันหมานะมันเป็นตาหื่นได้ ใส่ลงคือเมเซียวลาวเว้านะ เด้อ คืออยากได้มื้อนี้นะ กินให้มันเมิด กินแซ่บๆเด้อ เอาคำใหญ่ๆเด้อ หอยพันปี กินเป็นตาแซ่บดู๋ อันนี้กินกับข้าว โอ้ย กินตำครับพี่น้องเอ้ย อนาคตผู้ เขา ก็เรียกว่าอันนั้นเนาะ เขาสิร่ำสิรวยนั่นดอก เนาะนี่ ได้กินตำข้าวปุ้นกับข้าว เฮ้ย ดอกมันก็เอา คนหนึ่งมันออกเลยนะ เนี่ยมันจะเฮือน เขาเพิ่งเก็บไปวางบอกปีมื้อนี่จ้ะ เห็นบอกมันก็เลยบอกคอยละ ห้าวน่ะมื้อน่ะเก็บได้สิหามา ห้าวก็มากินเล่น เก็บนั่งกินเล่นเป็นกำ ระวังอันนั้นมันปักปาก มันขนหม่องขวัญมัน เก็บมันในมันไว้ เบี้ยมันเต็มเลย มันก็จะปลูก มันปลูกง่ายต้นอันนี้ ใช่หรือบ่ อ่ะ มันปลูกมัน ดินว่า คือใบใหญ่แท้จ้ะ งามเฮ้ย อันนี้แหละตะกี้ตะกกบักบวบเฮ้ย ซิ่งกันขึ้นมันเลยเหี่ยวอลอดขึ้น มันก็ยังเป็นหมาก ยังได้กิน เบิดแล้วในมันนะ เมิดแล้ว ถ้าเอาบัดมันเป็นแล้วบ่ได้จงไว้ ฉันคือจะว่าเก็บไว้อยู่หมากหนึ่งบ่ เบี้ยมันอยู่ในไฮ่นานะเว้ย เออ กอไผ่ก็อันนั้นแหละ มื้อแลงแหละไปขุดคุ้มปลูกเด้อ กอไผ่ ต้นไผ่ เอามานำพะละอันแหละ ปลูก มันมีสองลำ ปลูกที่ห่างๆกัน แคมๆหัวนั่นแหละ ปลูกผัก นั่นแหละ สิปลูกที่สวนนั่นแหละนะ ยับต้นอันนั้นมา อย่าเอาใกล้หัวหลาย บอกแล้วจ้ะ ผักกรอบๆมันนะเนาะ ปลูกบางปีที่แล้วนี่ก็กินหมดเลยเพิ่น ปลูกงานเดียวในสวนน่ะ มีแต่เก็บเข้าวัด ของข้อยมันมีแต่ลวกกินก็จะ โอ้ย ยามมันมีแล้วมันสิอยากอีหยังนี่ มันสิพอได้กินอีหยัง อย่างคือบ้านเฮานี่ คันว่าขายแต่เฉพาะในบ้านนี่ มันบ่พอได้ขาย มันคนขายหลายขึ้นอันนี้ และห้านผักก็สองสามห้านแหละ ทั้งอีหมุก ทั้งอันลอด นี่ ตอนนี้นะกะ แต่หากพอได้ขายอยู่ เขาปลูกอันนะ มันปลูกขาย คือเฮา อีหมุกนะ มันปลูกผักมันเอง มันขาย ปาด มื้อนี้นะลูกเบิ่งเพิ่นแฮงกะขะยาอยู่ ก็จัง มันฮ้อน มันเป็นโพด ไปพี่น้อง คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่จ้า สองเฒ่ามาเล่นน้ำค่ะ มางานเป็ดตายจ้ะ ไปทางใดพี่น้องเอ้ย แดดกระดกกระเดีย ก็เพิ่นเอาเงินมาให้ค่าอัน โอนตู้ฟักไข่เพิ่นซื้อ ตู้ฟักไข่ เพิ่นสิเป็นเถ้าแก่ฟาร์มไข่ไก่ฟักไข่ ก็ได้ไข่ 10 กว่าหน่วย 20 กว่าหน่วย แตกเบิด มันใหญ่ เขาก็เอามาปิ้งกิน เป็ดที่มันตายแล้ว ก็คั่วเลยเด้นั่น ยายนี่แล้วว่าคันอันนั้นละสิอบ มันเปื่อย ลงตลาดรถไม่ ขาย คันคือพอได้ขาย เขาบ่ได้ขายตะกี้เขาว่า โอ๊ย น่าจะเอากินว่ะ มันเป็ดยันมันเป็ดเฒ่าเฮ้ยเนาะ แม่นมันยังหยาบ สิบ่อบจน นั่นผมบ่ เขาไปหาแล้วเขาก็เมื่อยหาแล้วบ่เห็นเป็ด คันว่ามันไปคาบไปหาถิ่มแถวนี้ก็บ่เห็น จะมันสิคาบไปทางใด มันสิไปทางใดเด้เนาะ